Akud mi ørgwed mi dhøg cøl, wu madh wan, wu madh wan kede nying wë Yëso, pwøj ki dwang ba mi wë, en Yëso Krïstø. Dicyäng ba cyäng gwøg adäg, o ba dwäy me nyan, o dwäy ni ki dhø cøl. Dwäy de wa en, a ba dwäy nyan, a kwøb yan, ni cwøl ki dhø cøl cwøl a kon gak, kon gak. Wa ya dwäy cwøl a kon gak, o ba 10 dwaad, 10 dwaad, 10 dwaad. Adøng, keny-a thum yi dwäy ni, ca døng a dwaad aryøw, o run thum, o run thum. Pwöny mi dhøg cøl kì ørgwed mi dhøg cøl, wa kööb kinni ba käd aryøw, da käd mi kwan, o da käd mi dhøg. Dicyäng ni, wa otyega pwöny men-a kööbø kiri kwan, o kwan menani wa kööb-a yi kwøb pwöny nying gøn cwøl a med. Med. En otyeg wa kì cyäng men. De kang-a bede wa nu cäg ki pwöny menani, ya dwaddi köbbi wun wu bënn, wu ji møg-a nyi lïngø ki pwöny kì yij ørgwed menani, ba kinni, pwöny menani odwøg wa yij kej meg ma gwøg wøn me nyan, men-a ba kej pwöny mi dhøg kipe. Keløg yï odwaddi pwødh bøli ki pwöny, ki lïngi pwöny, ki dïdø ki dhøg cøl. Da keny-a ma gwøg wøn me nyan, de nying gøn cwøl a wun yïëy. Wun, wun yïëy. Wun yïëy. Ki per lägi, lägi Yëso. Menani bene nying keny-a óndøøg yïn be lïng ki pwöny mi dhøg cøl. Wun yïëy kipe lägi wë Yëso. Wun yïëy kipe lägi wë Yëso. Bene kenyani, en óndøøg yïn be lïngø ki pwöny mi dhøg cøl kì rëj gøn. O yï orang thyew ki gwër ki dhøg cøl kì rëj gøn. O pwöny men-a nyi nywag yan, kì ba pwöny mi wun jwøk olïngi yïn kì rëj gøn. Wun yïëy kipe lägi wë Yëso, bene keny-a nyan, men-a yï gøn olïngi yïn ki pwöny. Wun yïëy kipe lägi wë Yëso, en thyew nuddø kì YouTube. Keløg yï dwaddi lïngi pwöny menani kì YouTube, nuddø ba gwed nø ba wun yïëy kipe lägi wë Yëso. Bene gïn-a dwaddi kwøbbi kenyani, kinni olïngi yïn kipe kenyani, wøddi keny-a nyan. Yeah. Dicyäng. Dwäy yij kì døwa ki dhø cøl cwøl a kon gak. Kon, kon gak. Gak. Kon gak. Ka. Kon gak. Bene nyingi dwäy a yï gøn dwa. Cyäng dwäy dicyäng ba 1. 1, ba nyingi run ngø, run dwa, cwøl-a 2025. Dwäy ni cwøl-a kon gak, kon gak, pwöny men otyëg wa dicyäng, ma med. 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 O ngij møg med. Ngij møg med, ba kin. Med. Mene ngij møg med en. Men-a árum yie ki tyëg, wa cäg-a ákyel, gïti ábïdäg. Wa cong-a ri ábïdäg. Dicyäng, wa ka yï ábïngwen. Ni ka ngweden kinni ábïngwen ka medi ka ákyel, ba ábïngwen. Anan wa kedh ábïngwen ka medi ka ákyel, ba ábïngwen. Ábïngwen ka medi ka áryew, ba 18. Ábïngwen ka medi ka ádäg, ba 27. Ábïngwen ka medi ka ángwen. Ábïngwen ka medi ka ángwen, ba 36. Ábïngwen ka medi ka ábïj, ba 45. Ábïngwen ka medi ka ábïkyel, ba 54. Ábïngwen ka medi ka ábïryew, ba pyär ábïkyel wïj da ádäg. Ábïngwen ka medi ka ábïdäg, ba 72. Ábïngwen ka medi ka ábïngwen, ba 81. Ábïngwen ka medi ki 10, ba 90. Ábïngwen ka medi ki 11, ba 99. Ábïngwen ka medi ki 12, ba di 108. 108. Anan wë ka lwak kömi gen. Ba gïn mø døøj, ni keny-a dïdï ge yïn kì dhøg, keny-a bï ceg-a pwönyø gwed kì dhøg, keløg a dhø bwøny a dhø nïng lidh. Ba gïn mø døøj kinni ge lunyi yïn ki dïdø thyew ki dhøg cøl. Ge lunyi yïn ki dïdø ki dhøg cøl. Ba gïn mø døøj kinni lunyi yïn ki dïdø ki dhøg cøl. Nying med, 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 ngij møg med en. Ábïngwen ka medi ka ákyel, ba ábïngwen. Ábïngwen ka medi ka áryew, ba 18. Ábïngwen ka medi ka ádäg, ba 27. Ábïngwen ka medi ka ángwen, ba 36. Ábïngwen ka medi ka ábïj, ba 45. Ábïngwen ka medi ka ábïkyel, ba 54. Ábïngwen ka medi ka ábïryew, ba 63. Ábïngwen ka medi ka ábïdäg, ba 72. Ábïngwen ka medi ka ábïngwen, ba 81. Ábïngwen ka medi ki 10, ba 90. Ábïngwen ka medi ki 11, ba 99. Ábïngwen ka medi ki 12, ba 108. Anan kwøb gen. Ábïngwen ka medi ka ákyel, ba. Ábïngwen. Ábïngwen ka medi ka áryew, ba. Ábïngwen ka medi ka ádäg, ba. Ábïngwen ka medi ka ángwen, ba. Ábïngwen ka medi ka ábïj, ba. Ábïngwen ka medi ka ábïkyel, ba. Ábïngwen ka medi ka ábïryew, ba. Ábïngwen ka medi ka ábïdäg, ba. Ábïngwen ka medi ka ábïngwen, ba. Abïngwen ka medi ki 10, ba abïngwen ka medi ki 11, ba, abïngwen ka medi ki 12, ba. Døj. Keløg ba rep, keløg ba rep, abïngwen ka rebi, keløg ba rep, rep ba kinni. Rep, ngïj mø rep ba kinni. Men ba ngïj mø rep. Keløg abïngwen, a di rep ka ákyel, di bede ba ngø, ba 10. Alidhi gïn aban. Keløg ba rep, abïngwen kel rebi ka áryew. Abïngwen kel rebi ka áryew, di gwøg 10 wïda ngø, wïda ákyel. Bene gïn aban. Ba gïn mø døj kinni oyud yïn, e gïn cwøl med. Med ba kinni abïngwen tyel ákyel, ba abïngwen. Abïngwen tyel áryew, ba 18. Anan, kwøb ge banga. Abïngwen. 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 18. 18. 18. 27. 27. 27. Abïryew. Path abïryew kwøb. 36. 36. 45. 45. 54. 54. 63. 63. 72. 72. 72. 81. 81. 90. 90. 99. 99. 108. 108. 108. Kwøb. Døj. Mene bang. Kwøb. Ba ngøn. Men ba di, 54. Ka lid, angø bene ka, 45, 54. 63. Anan. Cing kwøb. 81. 90. 99. 108. Meneni, bene wïj tung mi ngø. Ayod yin. Wa kadh wa yi ngø? Yi men ákyel. Wa ka yi 10. 10. 10. 10 ka medi ka ákyel, ba. 10 ka medi ka áryew. 10 ka medi ka ádäg. 10 ka medi ka ángwen. 10 ka medi ka ábïj. 10 ka medi ka ábïkyel. Ba. 10 ka medi ka ábïryew. 10 ka medi ka ábïdäg. 10 ka medi ka ábïngwen. 10 ka medi ki 10. 10 ka medi ki 11, ba. 10 ka medi ki 12. Anan. Møgani, yï ódømmi gen kì yï yïdh me bän. Dïdï kwan, dïdï kwan, dïdï med, ódømmi yïn kì yï bëëdi. Anan, 10 ka medi ka ákyel. Keløg opar yïn kì ri, keny-a be wa yï köbba yi ákyel kinni ákyel. Ka medi ki 10. Wa köög ken ba ngø? Ba 10. Ba then, anan ba lung yø. 10 ka medi ka ákyel, ba 10. 10 ka medi ka áryew, men wøng kinni 10 tyel áryew, 10 tyel áryew, 10 ka rebi ki 10. Ba ngø? Ba 20. Ba then, 10 tyel áryew. 10 ka medi ka áryew, ba 20. 10 ka medi ka ádäg, ba 30. 10 ka medi ka ángwen, ba 40. 10 ka medi ka ábïj, ba 50. 10 ka medi ka ábïkyel, ba 60. 10 ka medi ka ábïryew, ba 70. 10 ka medi ka ábïdäg, ba 80. 10 ka medi ka ábïngwen, ba 90. 10 ka medi ki 10, ba 100. Ba 100. 10 ka medi ki 11, ba 110, 110. 10 ka medi ka 12, ba 120. 120. Anan, wa bï be ngø, be lunyi gen ki kwøb. Dïd ba gï piny mø døøj. 10 ka medi ka ákyel, ba 10. 10 ka medi ka áryew, ba 20. 10 ka medi ka ádäg, ba 30. 10 ka medi ka ángwen, ba 40. 10 ka medi ka ábïj, ba 50. 10 ka medi ka ábïkyel, ba 60. 10 ka medi ka ábïryew, ba 70. 10 ka medi ka ábïdäg, ba 80. 10 ka medi ka ábïngwen, ba 90. 10 ka medi ki 10, ba 100. 10 ka medi ki 11, ba 110. 10 ka medi ki 12, ba 120. Luny ge kwøb abang. Luny ge kwøb. 10 ka medi ka ákyel, ba. 10 ka medi ka áryew, ba. 10 ka medi ka ádäg, ba. 10 ka medi ka ángwen, ba. 10 ka medi ka ábïj, ba. 10 ka medi ka ábïkyel, ba. 10 ka medi ka ábïryew, ba. 10 ka medi ka ábïdäg, ba. 10 ka medi ka ábïngwen, ba. 10 ka medi ki 10, ba. 10 ka medi ki 11, ba. 10 ka medi ki 12, ba. 10 ka medi ka ákyel, ba 10. 10 ka medi ka áryew, ba 20. 10 ka medi ka ádäg, ba 30. 10 ka medi ka ángwen, ba 40. 10 ka medi ka ábïj, ba 50. 10 ka medi ka ábïkyel, ba 60. 10 ka medi ka ábïryew, ba 70. 10 ka medi ka ábïdäg, ba 80. 10 ka medi ka ábïngwen, ba 90. 10 ka medi ki 10, ba 100. 10 ka medi ki 11, ba 110. 10 ka medi ki 12, ba 120. Anan, lor ge kì bang a, 10, 10, 10, 20, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 40, 50, 50, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. 100, 100, 110, 110, 120, 120. 120, 120. Kwøb, men ba di? Men ba di? O men a cing men a kwøb, luny men a kwøb. Men ba di? Kwøb. Døøj car. 120. Wa kedhwa men ba 11. 11. Wa ka yi 11. 11 ka medi ka ákyel. Ba 11 ka medi ka áryew. 11 ka medi ka ádäg. 11 ka medi ka ángwen. Ba 11 ka medi ka ábïj. 11 ka medi ka ábïkyel. 11 ka medi ka ábïryew. 11 ka medi ka ábïdäg. Ba 11 ka medi ka ábïngwen. 11 ka medi ki 10. 11 ka medi ki 11. 11 ka medi ki 12. Ledhi gen ki døøj. Anan, 11. 11 ka medi ka ákyel. Koløg-a di ceg-a, koløg-a ba reb kinni 11 ka rebi ka ákyel. Di ca gwøg-a ba ngø, di bedi ba 12. De kì yij med ba bëëd anø. Kì yij med ba bëëd anø. 10 ka medi ka ákyel ba 10, 11 ka medi ka ákyel ba 11. 11 ka medi ka áryew ba 22. 11 ka medi ka ádäg ba 33. 11 ka medi ka ángwen ba 44. 11 ka medi ki ábïj ba 55. 11 ka medi ka ábïkyel ba 66. 10 ka medi ka ábïryew ba 77. 11 ka medi ka ábïdäg ba 88. 11 ka medi ka ábïngwen ba 99. 11 ka medi ki 10 ba 100. 100 ki ngø? 110. 11 ka medi ki 11. Ca gwøg di ngø? 121. 11 ka medi ki 12. Ca gwøg 130 wïdá ngø? Ee? 11 ka medi ki pyär wïdá áryew. 130 wïdá, wïdá ngø? Wïdá áryew. Anan, wa bï be døøg gen ki lïng. Ba gïn mø døøj kinni ge lïngi yïn, o ge loro yïn. Ge lïngi yïn, o ge loro yïn ki kwøb. Lïngi gen ka kwøbi gen, ka loro gen. Døøg gen ki kwøb, lunyi gen ki kwøb, kwøbi gen ki banga. 11. 11 ka medi ka ákyel ba 11. 11 ka medi ka áryew ba 22. 11 ka medi ka ádäg ba 33. 11 ka medi ka ángwen ba 44. 11 ka medi ka ábïj ba 55. 11 ka medi ka ábïkyel ba 66. 11 ka medi ki ábïryew ba 77. 11 ka medi ka 8, ba 88. 11 ka medi ka 9, ba 99. 11 ka medi ki 10, ba 110. 11 ka medi ki 11, ba 121. 11 ka medi ki 12, ba 132. Anan, kwøb gen, ni ka kwøb møg-a tïni, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110, 121, 132. Kwøb gen, yøw, men nyi kwøb yïn, de lïng ka kwøb en, 11 ka medi ka 1, ba 11 ka medi ka 2, ba 11 ka medi ka 3, ba 11 ka medi ka 4, ba 11 ka medi ka 5, ba 11 ka medi ka 6, ba 11 ka medi ka 7, ba 11 ka medi ka 8, ba 11 ka medi ka 9, ba 11 ka medi ki 10, ba 11 ka medi ki 11, ba 11 ka medi ki 12, ba. Døge kwøb, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110, 121, 132. Menani ba dïdø ki kwan. Ba dïdø ki kwan. O ba men okøny yïn e kwan ni. Kenyo bene idwa kwøb ki piny kinadi. Run gø gø ka, run ni wadhi adi. Run nyari wadhi adi. Run gøn ba adi. Yï da run adi. Anan kwan keløg bede run gøn cäg. Gøli, yï da run adi, pïddi ka geri yïn. Yï a gøl okïr, ki run adi ngø? Yï a gøl akïr yïn, yï ca kïr yï da run adi yï ca kïr. Keløg yï mag run 11, ca bede yodi gani ki kwøb, yï da run 11, yï ca kïr. Keløg runi ba adi, yï cuggi bëgg, runi ba 22. 22. Anan, ka dïddi ge ki kwøb. Kenyo bënn, keløg yï dwa pyëj, kì yij kwøb run. Kì yij kwøb kwan cäng. Kì yij kwan cäng thyew. Kwän men-a kwan-a nenni ba kwän anan. Men-a cuggi bëëd kinni ba tïbi cäng 10, keløg ba wakø ba yi kwøbbi kwan cäng. Men-a cuggi bëëd ba tïbi cäng 44. Anan, runi cuggi bëëd ba yï da run 44. Yï mäg ki cäng 44 kì wël mi. Adöng-a cäng 44. Oruni tum gen ki 50. Anan, 44. 44. 44. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110, 121, 132. Wa kedh men-a ba cøg gen. Men-a ba cøg gen. Cøg gen ba 12. En a yï gøn-a cøg gen. O yï cuggi gø cuggi medø yï. Ki yï a med ki yïn de wa cunga yi 12. 12. 12 ka medi ka ákyel ba 12. Ka medi ka áryew. 12 ka medi ka ákyel ba 12. 12 ka medi ka ádäg. Ba 12 ka medi ka ángwen. Ba 12 ka medi ka ábïj. Ba 12 ka medi ka ábïkyel. Ba 12 ka medi ka ábïryew. Ba 12 ka medi ka ábïdäg. Ba 12 ka medi ka ábïngwen. Ba 12 ka medi ki 10. Ba 12 ka medi ki 11. 12 ka medi ki 12. Ba anan. Keny-a cäg wa waca ka ákyel. Waca ka ákyel, ka wa bï ri áryew, ka wa bï ri ádäg, ka wa bï ri ángwen. Menani be ba mal pwöny. Ryew pwöny, ka wa bï ri ábïj, ka wa ka yï ábïkyel. Ábïj ka ábïkyel, ka ábïryew, ka ábïdäg. Menani ba ryew pwöny. Dicäng waca ka keny-a ábïngwen. Ábïngwen, en a yï gø cäg yie. Ka wa ka yï 10, ka wa ka yï 11. Na wa yï 12. Ka døg yi ngedi kì yï ákyel, keny-a gø wa kì ri ákyel. Keny-a ka dha yï ákyel, kinni ákyel ka medi ki 12, a ba ngø? Abø ka ba 12. Ka then, o ka ben wa yï áryew, kinni áryew ka medi ki 12, a bede ba ngø? 24. Ka then, anan mene ne lunyi ki kwany ki yuni, yod cha. Amen. 12 ka medi ka ákyel ba 12. Keløg wa di ca reb kinni 12 ka rebi ka ákyel, di bede ba 13. De anan ka bede ba ngø? Ka bëëde ba med bän. Leth 12 ka medi ka áryew, keløg wa di ca reb. 12 ka medi ka áryew ba 24. Keløg wa di ca reb kinni 12 ka rebi ka áryew, di bëëde ngø? Di källi 14. Di lith ka bëëde ba ngø? Ka bëëde ba reb, reb bän ge ki med. Døj, 12 ka medi ka ádäg ba 36. 12 ka medi ka ángwen ba 44. Ba en. Ba en. 48. 12 ka medi ka ábïj ba 60. 60. 12 ka medi ki ábïkyel. Ki ábïkyel ba di? 70. 72. 10 ka medi ki ábïryew. 12 ka medi ki ábïryew ba 80 wïj da di? Wïj da ángwen. Amen. 12 ka medi ka ábïdäg ba di? 96. 12 ka medi ka ábïngwen ba di? Ba 100. Døj. Ba 100. 12 ka medi ka ábïngwen ba 108. 12 ka medi ki 10. 12 ka medi ki 10 ba kith ki pyär. 120. 12 ka medi ki 11 ba 132. 12 ka medi ki 12 ba 144. Men ba pwöny mi dhøg Cøl, omie kwat, men ba pwöny mi ød gwed mi dhøg Cøl kede kwan, omie pej kede, gïn a kømmi yan nunu Jordan. 12 ka medi ka 1 ba 12. 12 ka medi ka 2 ba 24. 12 ka medi ka 3 ba 36. 12 ka medi ka 4 ba 48. 12 ka medi ka 5 ba 60. 12 ka medi ka 6 ba 72. 12 ka medi ka 7 ba 84. 12 ka medi ka 8 ba 96. 12 ka medi ka 9 ba 108. 12 ka medi ki 10 ba 120. 12 ka medi ki 11 ba 132. 12 ka medi ki 12 ba 144. 144. Anan, kwøb gen, kwøb: 12 ka medi ka 1 ba, 12 ka medi ka 2 ba, 12 ka medi ka 3 ba, 12 ka medi ka 4 ba, 12 ka medi ka 5 ba, 12 ka medi ka 6 ba, 12 ka medi ka 7 ba, 12 ka medi ka 8 ba, 12 ka medi ka 9 ba, 12 ka medi ki 10 ba, 12 ka medi ki 11 ba, 12 ka medi ki 12 ba. Anan kwøb gen: 12, 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96, 108, 120. 120, 132, 144. Bene met ki dhøg Cøl. Bene met pwönyi mi met ki dhøg Cøl. Wa árum kenyi ni, de ya dwaddi yï døgø ki köbbi kedi kinni, pwönyi menani, odøgø yïn be yod, a yije wun yïëy, ki pe lägi we Yëso. Kenyi ni, en olïngi pwönyi menani. Kon løg yï dwaddi pödh bølli ki dïdø ki pwönyi ki dhøg Cøl, pwönyi mi dhøg Cøl odøgø yïn be lïng. Ki yije, keny-a ágwøg wøn-a nyän mi pwönyi ki dhøg Cøl. Wiy, yï ogyëdhi Jwøk, o møgani, gø gama wïji, o gø yï odïdhi ki kømmi gen, ge ka dïdhi ge yïn, okønyi yïn, kiri kwän. Kiri kwän. Gïti kenyi yïdwa, ki yije cyäng gwøg ábïj, en o ko o yïdwa kiri pwönyi men-a ba mi dhøg, men-a ni ba mi kwän. Wu ba mädhu bënn, wu ba mädhu bøl tøng, ama gwøg men ba gwøg mi bøl tøng, ge ki tøng kyel, tøng ki bøl tøng, bøl tøng ge ki tøng kyel, a di gwøg menani. De wiy wa pa dwarie, kinni cyäng dwäy. Di cyäng ba ákyel. De dwäy ni ki dhøg Cøl cwøl á ngø? Kon gak, kon gak, kon gak, kon gak, ka kon gak. Døj car.